سورۃ الجمعہ ہن کوٚر از برونٛہہ 1400 ؤری واضح۔ یہِ بے عمل عٲلم چھُ کھر سٕنٛدِ کھۄتہٕ بدتر۔ از چھِ ڈِبیٹس، از چھُ سوشل میڈیا، از چھُ ورلڈ بنیومُت گلوبل وِلیج، از چھِ لاتعداد اِشوز۔ یہِ سورُے چھُ کاڑٮ۪ن ہُنٛد زہر۔ پریکٹِکل چھُنہٕ اَسہِ نِش کِہیٖنۍ۔ عمل کرنہٕ خٲطرٕ چھُنہٕ أسۍ تیارٕے۔ قۄربٲنی دِنہٕ خٲطرٕ چھُنہٕ أسۍ تیارٕے۔ ایثار خٲطرٕ چھُنہٕ أسۍ تیارٕے۔ جذبہ حق تہٕ جذبہ دیٖن چھُیی نہٕ اَسہِ اندر۔ تۄہہِ ما کھٔژ نِندٕر؟ عالم کیٛاہ کران؟ امام۔ یہِ بزرگ کیٛاہ کران؟ امام۔ عالم کیٛاہ سونچان؟ مےٚ گوٚو سفر ضایع۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ خۄداے لٔبِتھ أمِس نِش، ییٚمِس نہٕ قرآن امہِ آیہِ تگہِ پرُن کینٛہہ، ییٚمہِ آیہِ عٲلمس چھُ پرُن تگان۔ بار صورت دوٗرِ پٮ۪ٹھ تہِ اوس آمُت، راتھ گُزٲرٕنۍ أتھۍ دربارس منٛزٕے أمۍ عٲلمن۔ صُبحس چھُ أمِس فجر وقتہٕ وضوٗ کرُن، تۄہہِ ما کھٔژ نِندٕر؟ أمِس چھُ صُبحس فجر وقتہٕ، یہِ درٛاو وضوٗ کرنہِ دٔریاوس۔ یہِ لوٚگ وضوٗ کرنہِ تہٕ اورٕ آو سٕہہ، اورٕ آو شیر۔ شیر دوریو أمِس حملس تہٕ یہِ چھُ ژلان۔ ژلان ژلان ووت یہِ اتھ بُزرگ سٕنٛدِس خانقاہس نزدیٖک، عالمِ مغربس منٛز۔ نزدیٖک ییٚلہِ یہِ ووت، یہِ بُزرگ درٛاو اورٕ۔ سٕہن وٕچھ بُزرگ تہٕ سٕہہ رُکیو۔ یہِ عٲلِم آو کھٔٹۍ کھٔٹۍ تہٕ روٗد أمِس بُزرگس پٔتۍ کِنۍ۔ أمۍ بُزرگن فرمونس، "ژٕ کیازِ کھوژان ییٚمِس؟" فرمون عٲلمس، "ژٕ کیازِ کھوژان ییٚمِس شیرس؟" "نہ حظ، یہِ کرِ حملہٕ، یہِ دوریو حملس۔" فرمونس، "مےٚ کیازِ آو نہٕ حملس؟" امہِ پتہٕ کوٚر أمۍ عٲلمن عرض، "حضرت، بہتر چھُو تُہی زانان۔" فرمونس، "تۄہہِ کِتابہٕ پرن والٮ۪ن تہٕ تۄہہِ نقوٗش پرن والٮ۪ن، تۄہہِ اِنفارمیشنٕے یٔژ حٲصِل کرن والٮ۪ن چھُ اکھ چیٖز، تُہۍ چھِو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ کٲم کران لُکن ہاونہٕ خٲطرٕ۔ لُکن، تُہۍ چھُو اکھ مرض اکھ، تُہۍ چھُو اکھ دود اکھ، کتھ کٔرِو تہٕ تُہۍ چھِو دپان، بہٕ وٕچھٕ اتھ کتھِ کیٛاہ ونن مےٚ لُکھ، مےٚ گژھِ شہرت میلٕنۍ، مےٚ گژھِ لُکھ کھۄنہِ للناونٕنۍ۔ تۄہہِ چھُو کتابہٕ پرن والٮ۪ن یہِ مرض۔ تُہۍ چھِو کھوٗژِو تہٕ مخلوٗقس، عزت کٔرِو تہٕ مخلوٗقس، عمل کٔرِو تہٕ مخلوٗق خٲطرٕ۔ تَمے چھُو تۄہہِ مخلوٗق کھوژناوان تہٕ تُہۍ چھِو مخلوٗقس کھوژان۔ یِتھ پٲٹھۍ وٕنکیٚس ژٕ شیرس کھوٗژُکھ۔" عرض کوٚرُن، "حضرت، تُہۍ صوٗفیا، اہل اللہ، فقیٖرِ خۄدا، مردِ حق؟" فرموس، "أسۍ چھِ کھوژان أکسٕے، باقٕے چھِ سٲری کھوژان اَسہِ۔" تَتھ چھِ وَنان خشیت۔ ؤنِو بڑِ۔ خشیت۔ خشیت وَنان۔ سہل کَتھ چھَنہٕ۔